Streaking in, down towards that penalty. Touch past the keeper. That is four.